Pfizer usa a tecnologia do RNA Ebe to yangalala, tuna yangalala. Ko tutatamena muna landa Yesu e, yangalala, tuna yangalala. Yeye to yangalala, tuna yangalala. Ko tusiamini na muna sadila Yesu e, se ndo tunatambula. A tata, a mama, a nleke, bizeno, babo, twenda twalanda Yesu e, moyo tunatambula. E nge tata, nge mama, ko tutatamena, eh, yangalala, tu yangalala. Beno babonso ya mula masumu e, bizeno, babo, twenda twalanda Yesu e, se ndo tunatambula. Eh, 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 yangalala, tu yangalala. Eh, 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 yangalala, tu yangalala. Eye, ko mu Yesu kaka tufwile. Mu Yesu ntomo e. Mu Yesu mayangi ko. Mu Yesu kiese. Eh, eh, yangalala, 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 yangalala. Eya, ya tatamana. Eya, ya tatamana. Eh, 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 mukedika. Ah, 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 ndolo, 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 ndolo. Ih. E tata, tatamana. E mama, tatamana. Milongi nu tatamana. Ndolo kweto kuna zulu e. Ndolo, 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 ndolo. Eh, eh. Bom dia. Bom dia, bom dia. Consegue me ouvir? Boa tarde. Estou. Estou a te ouvir perfeitamente. A saúde, como vai? A saúde tá boa, graças a Deus. E a vossa? Também tá indo, graças a Ele, o Criador. Estamos bem. Amém. Daqui a 2 minutos já vamos começar. Ok. Oi, como vocês estão aí? É, estamos bem com o nosso clima de vai que não vai, frio, sol, ao mesmo tempo, então, estamos indo. Ah, graças a Deus. Aqui também é a mesma coisa, tem frio, tem calor, é muita coisa, aquela mudança. Tuminang, telefona na yenia. Yenia. Dila ndimba de gato menente la fona na yenia. Be, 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 be. Dila ndimba de gato menente maka fona na yenia. Be, be, be. Be, be, be. Makwaya. Viokale. Ndimba de gato menang, telefona na yenia. Yenia. Dila ndimba de gato menente la fona na yenia. Be, be, be. Be, be, be. Be, be, be. Dila ndimba de gato menente maka fona na yenia. Be, be, be. Be. Sélection. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno awonsono nkangu ukundandanga. Mono wa mwaneno, mono wa lekeno, mono wa nkundeno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kieto twakubika kia mokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo, vava kimvuka kieto, vana nsanda. I unu, i vava tuvwandila, vava nsanda twina, vava nsanda tumokenenanga mwa mu ndinga eto ya Kikongo, ndinga mfunu, ndinga mbote kikilu, ndinga ya nkulu zeto. I dina vo mono kimwenanga Kikongo nsoni ko, Kikongo ntoma vovanga, i mwana ndumba ngina kanti yatoma kwiza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo. I dina vo kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda mu lokola kiaki, kwa yeno awonsono mpe lusinga kwiza kutulanda oku nima, kiambote kieno, mavimpi meno aweyi, luna kiambote oko kulunsonekena, mpasi vo yazaya aweyi lwinina mavimpi meno. I dina vo unu nzenza eto tuna yani, ka nzenza mpamba mpamba ko, nzenza otomene zayakana kwa nza ya mvimba. Unu kikilu, vava nsi a nsanda tumokenena, vava nsi a nsanda tukadila kikilu vana nsi a kiozi, mpasi vo twamokena. Ii, twamokena kaka, mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I ndinga kikilu ntoma zolanga, ndinga mono kimwenanga nsoni ko, ndinga ntomene zaya kikilu kani kutu ngita leka, ntangu zankaka mpe ndozi zame, mu Kikongo zikwizilanga, i dina vo Kikongo i ndinga ame, zola ntoma yo zolanga. Kiambote kieno, kiambote kieno, kwa ndonga onsono isinga kutulanda, kwa ndonga onsono luna kale kintwadi yo yeto mwa musinga, yeto vava kimvuka kieto, vana nsanda, i unu, i vava tuvundila, i vava tumokenena. I dina vo, e nzenza ame mbakidi, luta kumona kala ndonga inzeye, ndonga mpe kabanzeye ko kanti otomene zayakana kikilu, unu, yani kikilu ntoma mokena yani kanti, mono kilenda kunsunzula ko kanti yani mosi, se keza kwani se yamvana o mvovo, yani mosi katoma kudisunzula, katoma vova yani nani, kwe katuka, kwe kikalanga, yani mosi kadivovila kwani, mono kilenda wame kunsunzula ko kadi wampwena kena. I dina vo, kiambote kiaku, Mama Sofia. Kiambote, kiambote mama, kiambote mama Maria, kiambote ya nkangu wawonso ata kutulanda. A mono kizeye vova kibeni mbote mbote Kikongo kasi unu. Si vova, yenu luzaya kani seva luseva, kani. Yo kaka, yo kaka tukwendela, momo male, male, mingase lungwenya, male, male, papa na kulendele ko mono, kosi baka vo yatela mesa, ndolo ye, ni wa tukwendela. Mono i Irmã Sofia, yenu kulu luzeye, mono i Irmã Sofia, mono i kwa Angola, mono i musi Damba kuna Uíge. Akuna Tsoso yawutukila kasi akuna Luanda ikudidi. Kizeye vova kibeni Kikongo ko kasi. Wa i wa, kimbote mvimba kasi vova mvimba pasi kasi unu. Kosi tukwendela kaka yo mpila. Tunwana kaka yo, una tunwani na Kikongo. Tunwana. Yenu kulu luzeye, mono i Irmã Sofia, mono i zungueira, ngizidi kuluvana kimbote, ngizidi pasi vo twamokina bifioti, yau yai. Tutondele, tutondele, tutondele. Mama Sofia, unu kikilu, wo kaka tukwendele Kikongo, nwana tunwana kia unu. Tufwete nwana yetu, tufwete sunda e Kikongo kikilu. I dina vo, kiambote kikilu kina vo otomene kudisunzula, e Kikongo mpe tutatoma kio wa. Kanana vo ko nge ovovele vo kutoma kio vova ko kanti utavova. I dina vo, yetu aonsono tutakulanda. Wau, utuzayisa ntete, nkia mvu wayantika mama kuma Gimbila? Mono, muna yo mvula kilenda ivova kuna Kikongo kasi lendi ivova muna Kiputu, nge usadisa. Muna 1997 yantika Gimbila. Muna mvu a 1000 ye, 1900 e quanto? E 97. Muna funda dimosi ye mvu ye na 1997. Muna funda dimosi. Kikongo mpasi kikalanga. Yeno luta kutulanda, lunsonekena, mono mbedi ake mpu. Mambu kwa mikikilu. Lutusonekena ntete, 1997. Lutusonekena muna Kikongo. Muna Kikongo, muna funda dimosi ye nkama nana ye nsambwadi a mia mvu. I wau nanga ndendele, i wau. Ndolo kweto. I muna mvu wowo wayantika o yimbila. Wau e nsatu yo ya yimbila, weyi yayantikila, muna nkia ntela wamona vo mono kikilu nanga yimbila, zola ntoma ko zolanga? Weyi wayantikila, mama, yimbila? Leka kaka, leka muna kina sika mavu. Mono nyantikidi kwame yimbila. Utuzaisa, we dia, utukamba ntete, we yantikila. O ikele mu 8 ano, né? Mvula mvula 7, 7, é? 7, é. Ikele mvula 7 ya 8, mvula 8, nsambwadi ya sete. Mvula 8, mvula 8. Yantikidi songisa yo nsatu yimbila. Ikele vova kuna ngudi ame: Mama, nzolele yimbila, nzolele yimbila. Ayele kutula muna korali i ana fioti. Kansi mono ikala vova, ikele vova: Mono kizolele yimbila muna korali, kansi mono zolele yimbila muna yo mikrofoni yo. Mikrofoni. Mono ikele vova yo, yo pila. Mama vovele: Kansi kwa katuna i grupo ko instrumental. Yo, yo. Au yimbila kuna korali. Nge, ele kumfila, lumbu imosi kaka iyimbila, itina kwau. Mu diambu kizolele yimbila mu korali. Nge kuzolele yimbila mu ndonga yawonsono. Ya, ngiele, ngiatikidi bula tambor, tambor, ngiele kota muna ya dança, ngiatikidi bula tambor muna mvula 10. 10, ngiatikidi bula tambor. E muna mvula 14, ngiatikidi bula matutu, ze matutu yo. Flauta, muna kimputu flauta. Flauta. Avovele: Yeno kalulendi kina diaka kunze ana fioti, lufwete kwenda kuna korali. Mono kuna korali kikwenda. Yatikidi kwama bula flauta, matutu. No ikele bula até 16 anos, mbwene yo grupo instrumental yatikidi kuna nzo Nzambi, grupo instrumental ya juventude, matoko. Amvovele kwaku ikota. Muna lumbu kiantete ngiele, ngiele vova: Mono nzolele yimbila. Kazolele ko, avovele: Katuta sosa mutu ko kayimbila. Oh, ingeta. Ngiele kwama. Muna lumingu ilende, ngiele kuna juventude, avovele: Grupo instrumental kaena ko, nani yimbila, nani yimbila? Mutu mosi kaka kele kuna, atu ole kaka i juventude, iyo grupo, akele kuna. Kalendi yimbila ko mu diambu atu wengi akelenge muna nkumbu itanu o sambanu. Kakele afwana. Mono ngiele, ngiatikidi yimbila. Awidi ndinga ame mbote mbote, avovele: Oh, nza, nza uyimbila kwaku. Ngiele pe, na 17 ano ka, na 16 anos kuna nsuka, ngiele, tele yatikidi yimbila, yimbila, amwene: Oh, mu yimbila kena kimbote. Tuvanga cassete, tuenda tu gravar cassete. Ele, tuvenge. I kuna ilungisi, kuna 1997, tutudidi yo cassete. Yatikidi tekama, atu atikidi sumba, atu atikidi wa: Mwana mosi uvaikidi, mu yimbila kenanga, Sofia, Sofia. O iyatika. Diambote kikilu, diambote, tomene kutusasila e ngiantikilu aku, weyi wayantikila yimbila. Tuyangalele, tufiaukidi. Wau utukamba, vo lenda sungamena kaka, una nsungamena muna ntu aku, nkunga wantete una wayimbila. Kibakisi. E na mvovele, kizeye ko vo lenda sungamena kaka e nkunga una wantete ngeye wayimbila, una wavaikisa kikilu ndioyo Sofia, nkia nkunga wantete wayimbila? Mikunga mengi, inanga nkumbu i nana ovo vwa, kansi boti iyimbila kaka mosi. Ayo kunga, são dois lugares da eternidade. São dois caminhos da eternidade. Meu amado, qual deles tu vai escolher? É agora o momento da decisão. Cristo vem vindo para te julgar. Ele não demora. E o kunga diaga, liberdade, liberdade, todos querem liberdade, com doce liberdade, yeah. Ntondele kikilu, ntondele. I dina vo, o wantu awonso no beta kutulanda, nanga babakisi kala vo yani kwani kikilu yo, ndioyo Irmã Sofia, nduna tuzaidi. Wau, kiuvu kimosi nzolele yuvula kwa Mama Sofia, kizeko yeto kadi twa Kongo twina. Tu wana Kongo dia Ntotela. Kizeko kuna kwa ngeye, unkento ambote wina, ungimbidi mpe wina, unkongo wina. Unzayisa ntete vo wazayisa mpe nkangu awonso no uta kutulanda, kwa ngeye, Kikongo, nsoni umwenanga kio mu vova, o ke kina kwani ndinga ya mwena nsoni ko, lenda yo vova kwani va meso ma ndonga awonso? Utukamba ntete. O ikele kule, muna idade 14, 15 anos, inge. Nsoni ikele monanga mu diambu Kikongo, i nsoni pe ikele monanga mu vova, ku vata iwutukila. Kansi wau ikumini muyatela, mono ibanza kani izaila, nze yalongoka mvimba Kikongo, mu diambu mu yatangu, izola ivova kimbote mvimba. Kimona diaka nsoni ko mu diambu i ndinga eto. O atu avova, Irmã Sofia utuka kuna Luanda. Mono kia utuka kuna Luanda. Kuna wizi utukila, kuna Nsonso mvimba, kuna 31 de Janeiro, kuna utukila. Kuna Kikongo mvimba, kuna Kikongo, atu azeye Kikongo, akuna kuna Nsonso. Kuna iwutukila. A mono kimona nsoni mu vova Kikongo. Nsatu kutu mu zaya i diaka kimbote, nze pila ivovilanga Kiputu, ivovilanga bifioti Lingala, Lingala ka ndinga eto. Ndinga eto, Putu, Kikongo kutu, Putu kesu pe ka ndinga eto. Ndinga eto Kikongo. Ndangu mono kiese imona kani imona muntu mu Kikongo kina vova, mono pe kiese imona kani mu vova ngina Kikongo. Mpasi ka mu diambu ka izeye uvova i kimbote kimbote. Mwene. Kwa muntu ndiona katomene zaya vova kiambote Kikongo, ke lenda vova kikilu diambu dia singama ko, kansi kwa ngeye, tuta toma mokena, ngita toma bakisa nkia mambu uta vova. Kiambote, kiambote kiaku ngwankazi NK Germany, kiambote kieno, kiambote, kizeko keti mwana nkento vo mwana yakala, kansi kiambote. Museba enanga mwene. Ingeta. Kiambote, kiambote, tata Daniel, kiambote, kiambote, keti tata, keti mama Facebook User, emani, tata Facebook, keti mama Facebook kavovele, Mama Nleke Sofia, untwikila kiambote, umvana kiambote kwa Mama Nleke Sofia, kalombele kiambote. Kumbwani, kumbwani. Ingeta, kiambote. Ingeta, iya ina, kiambote kiaku. Kiambote, kiambote, Daniel Luzo, Daniel, Daniel, komono bediaka meso. Vingila ntete. Kuna Lisboa kenanga e? Kuna Luvuva, Lisboa kena Munzolani. Kiambote kiaku ngwankazi Luvuva Munzolani, kiambote kiaku. I dina vo, una ntuka vovanga vo, kwa muntu nduna kazaidi vova Kikongo ko, kalenda vova una nge uta vovela ko. Kiambote kiaku tata Filipi Diabanza, kiambote kiaku. Kwa muntu nduna kazaidi vova Kikongo, kalenda kio vova una nge uta vovela ko. Kanana vo ko kuna kikilu e Kikongo kia malu manda ko. Kanti uta toma vova kwa mono kikilu, itondele kwame vo uta toma vova e Kikongo. Ndolo yendi kaka, malembe, malembe, bosi olwaka vova na nge ozolele, e Kikongo kiaku kialwaka. I dina vo tufiaukidi kikilu, tufiaukidi muna toma tambula kikilu e mbokelo eto, mpasi vo wiza mokena yo mono nleke aku vava, kimvuka kieto vava nsanda. Vava nsanda, i vava tuvundilanga, i dina vo tufiaukidi kikilu, muna toma kututonda. Tondele kikilu, kwayingi. Kina vo, nge mama Sofia, mbuta Sofia, mama nleke Sofia. Donc, u muntu a wantu, u mama nleke, mama mbuta, u mbuta, u nleke kwa ndonga yawonsono ita kutulanda. Nge kina vo kumonanga kwaku nsoni ya Kikongo ko unu lumbu, kumwenanga dia Kikongo nsoni ko kadi obakisi vo Kikongo ndinga eto. Mono mpe ngina ovava nleke aku, kimwenanga dia Kikongo nsoni ko, ntama kutu yakele, kina yayenda kala ku Afrique du Sud, yayenda kala, vo yakelenge yo bana, vo diambu bavangidi vo fwema ngita fwema, mu Kikongo yabavoveselenge. Ngiantikidi fwema muna Kikongo. Allez, wantu bakala vana mbela mwe yabokele. Nge kikilu vo tadidi e lose lwaku, tadidi e gwete waku? Ye ndinga uta vova ke ita sompana ko, kuvovi nko yo ndinga. Kanti mono, kimwenanga Kikongo nsoni ko. Wau, kwa ngeye, mama Sofia, ndonga ikulandanga, ndumba ye matoko baze kulanda. Ndumba ye matoko ma yeto a Kongo. Nsoni bemonanga muna vova e Kikongo. Vo mvovele Kikongo, ngatu se bambokelela musi vata. Vo mvovele Kikongo, kizeko mwana ndumba, vo mvovele Kikongo, keti mayakala ke bekunzola diaka ko e. Mwana yakala vo mvovele Kikongo, nanga nkento ke kunzola ko, kizeko. Kanti diambu kikilu mono ntoma monanga, ndumba ye matoko ma yeto a Kongo, nsoni bemona mu vova e Kikongo. Mwamu kimvuka kieto kutu, ke betoma mo kalanga ko. Diambu dianki? Nsoni bemonanga. Nkia malongi fwete kubavana, muna kubavana e ngolo zazina mpasi vo bakatula e nsoni, babaka kikilu e ndinga eto Kikongo, banata yo omu moko, batula yo mpe omu ntima mpasi vo e ndinga eto yenda kaka kuntwala. Nkia malongi fwete kubavana? Ya, ingeta, malongi lendi vana, a yetu kuna Angola tumona nsoni mu ndinga eto, kasi mama Maria, oukele kuna África do Sul. Mwene a ndumba a toko, ana fioti, mu vova enanga yo ndinga au, Zulu, Xhosa, au kulu aze vova ndinga kivata. Kasi yetu, o tukwenda pe kuna Congo Democrático, RDC, tumona o Maluba, Aluba, o avovanga, asi Aluba. Ndinga o avovanga. Kani mu nzo enanga, Brasil, África do Sul, kani o atu Aluba, mu nzo enanga, ndinga o avovanga. Ana au aze vova ayo ndinga, ani Kiluba, vova lo, avova Chiluba. Kani Lingala, vova, Swahili, vova. Kasi yetu mu Ngola, tubanzanga vo ndinga etu kaka i Kiputu. Kinga Kiputu pe ka ndinga etu ko, ndinga i Kimundele, ya mindele. Yetu, ndinga etu, Kikongo, Kimbundu, Ngangela, Chokwe, Ovimbundu, ayo ndinga. Kasi yetu mosi, mpasi kaka muna zi sikola, ne, ka tusongese mvimba muna yo nível. Kabeta kutulonga ndinga zetu. Mwene, o atu akele vova Kikongo, vova ndinga kiti, akele vova musi vata, musi vata, akele seva. Kasi unu tumwene avantage ina mu vova ndingetu. Mu diambu kani mono ivova, kani ivova o atu, o utuna kwa Brasil. Kani wenda kuna nzo Nzambi mosi. Atikidi yimbila Kiputu, Kiputu, atadi dia vova si no. Nge musi ya Afrika. Yimba ndingenu, ndingenu, ichi mvimba ya ndingenu. A mono yatikidi banza ndingetu, valere inanga. Yetu katuvana valere mu ndingetu. Kinga atu ankaka, mu dia, bosi ma brasileiro ka ena ndinga inkaka ko, português, putu kaka. Kiputulukeso kaka. O vova, yetu kutu katuna ndinga ko, ndinga indiano kaka ena yao, kasi kavova ko. Avova yenu kutu, tipo ricos lunanga, mu diambu luna mvwama. Si, mvwama luna, mu diambu luna ye ndinga yingi mvimba, kimbote. Mwene, i atu akwaku, uta vova mambu ma kinsi, atu ulendi vanga palestra, ulendi vangisa nkinzi mosi, mu vovila kaka mambu ma kisinsi, a lambamentu, aweyi tuvangilanga, aweyi tuvovilanga, weyi tulambilanga, weyi tuvangilanga muna nzo ya ama yakala, atu mu kota enanga muna yo sala, mu futa enanga, mu diambu awa, alendi wa akia mambu ivangama kuna Afrika. Mono yatikidi vova, yetu katuvana valere mu mambu metu ko. Kinga atu ankaka monai, atu ankaka azolele kala mu fulu kietu, kasi ka kena ko. Tufweti vova ndinga zetu. Aname ayizidi kuna kwa Brasil. Utatu, uzole kuntatu. Atikidi vova mama, mono nzolele vova Kikongo. Yenu ka luvova papa, yetu pe tuzolele vova Kikongo. Mwene. Yetu pe tuzolele vova Kikongo. Wa anetu pe atikidi mona, oh, imbote kwani mu vova Kikongo. Então tulendi, tufweti vovanga, kani tuvove, kani ka tuvovele ndingetu ko, depois de 20 anos, 30 anos, a ndingetu bosi ivila. Atu ka avova yo diaka. Mwene. Bosi tukala vova kaka tukele i ma avô, kia vova avô. Pai. Ama kaka etu akele vova Kikongo, a ndingetu. Tuvidisi yo kisinsi yetu. Ka tulendi vanga yo ko, tulendi, tufweti vova. Mu diambu tunakwenda muna tizanda. Kasi, kani tuvovele, tulundidi cultura etu, ndinga etu, mbote kana. Kiti. Imbote mu vova. Wa mono atikidi vova, nga atikidi mona importância mu vova Kikongo. Kimbote vimba. Ka tulendi sisa ko. Mpasi zetu kaka. Mfunu mvimba, mfunu mvimba. Tuvovanga, tuvova Lingala, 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 nze atu atuka ku Kongo. Lingala, mbote tuvova, kasi kwani kulwaka mu Kikongo. A kinga, a Congolese ka kamona nsoni ko mu vova Lingala. Mu vova ndinga andi. Yetu kaka tumona nsoni, bosi abanza yetu, mono yi kwa vata, kinga ka wau, tufweti vova. I wau kikilu Mama Sofia, tomene vova kikilu, ngiangalele. Muna zaiza kikilu ndundo ko ma yetu Akongo, bemonange nsoni muna vova Kikongo. Yetu kwani kaka, Akongo tumonange nsoni muna vovela ndinga eto. Vo una kutu vana vandonga, kuzolele ko bazaya vo ngeye, u musi Wiji, u musi Mbanza Kongo, u musi Kabinda, kuzolele ka kutu ko bazaya diambu dia nkisi bazaya vo, mono, i Nkongo, Kikongo ivovanga. Kiongolo, yetu kwani kaka, Akongo tumonange nsoni. Kuna Afrika Tsuki ne mona muntu wawutuka kuna Afrika Tsuki kakonde nkumbu ya ndinga nsi yawu. Ke balendi kutu ko. Ah, tata Daniel kavovele yani musi Mbanza Kongo. Ingeta tata. I wowo kikilu ngwa nkazi Luvuvamu. I dina vo, kwa yeno wana ndumba lukutulanda, vo luta kutulanda. Ingeta, tutondele kiki. I dina vo, kwa yeno onsono mpe luta kutulanda, nduna una ye nsatu, i wowo kikilu, Papa Filipi, i wowo tomene ovova, i wowo kikilu. I dina vo, kwa yeno onsono luta kutulanda. Ingeta, tutondele kikilu tata, tutondele. I wo ngita vova kwa yeno mpe luta kutulanda, nduna una ye nsatu kamokena yo mono, mpila tuta mokena yo Mama Sofia, e masono meto ma WhatsApp mena vavana, lumbokela, lunsonekena vo, nge mpe ozolele twamokena mpasi vo twavanga e lumbu, yeno mpe lwamokena ye mono. Kansi mu wau mpe tuta mokena vo, nsatu abokela una yau, mpasi vo wakoma mpe diaku e longi, wavana mpe ngindu zaku, kumoni nsoni ko, e masono meto ma nsinga eto, mabokelela, matutu keto, kina vavana, mena vavana, lutubokela mpasi vo lwamokena yo yeto e kintwadi. I dina vo, kwa yeto Akongo, ke tumoni nsoni ko kwa ndumba kikilu ye matoko. Diambu dimosi diaka ntoma monanga, la kutu, kwa ndumba ye matoko, nanga wo ngita vovela ndumba ye matoko, kansi, banani basundidi mona kikilu e nsoni muna vova e Kikongo, yeto akento. Muna e mvuka ya onso ya Kikongo, ntoma monanga, wana makala batoma kutusundanga, kansi vava nsi a ntoto, yeto wana makento tusundidi vo, yeto wana makento tunina ndonga. Kiambote kiaku ngwa nkazi Tilson Kivila, kiambote kiaku. I dina vo, monanga yeto wana makento tusakidi, Daniel Tima. Ingeta, ingeta, toma kutulandanga, lukayananga mpe live zazi tuvanga mpasi vo, lwasusumuna e nkangu eto wa Kongo, bazaya vo, e Kikongo, vovoka kivovoka, kwa yeto kutu tuna vo, ku nsi za mindele twina. Tuna vova e Kikongo, wau kwa mpangi zeto basala kuna Angola. Yau kikilu betoma monange nsoni vo, mono kwiza vova e Kikongo mpasi vo bambokelela vo mono i musi vata. Wana, o matoko ke mekunzola diaka ko i musi vata. O toko mpe vovele vo, o toko, o ndumba wana ke kunzola ko, o kizowa kwani kiakina. Mono kutu antido au, muna kole kiakina vo yazayanga vo, e Kikongo kikilu ndinga mfunu. Ngatu yaditonda kaka yakala uta kwiza kunzolela muna Kikongo. Mpasi mpe yazaya vo, e nzola Kikongo ikadilanga. I dina vo, ndumba ye matoko, luyambula monanga e nsoni, luvovanga e Kikongo, tutula kikilu, tuvana kikilu e Kikongo fulu. Una mpe vana nkangu a wantu, uta vova e Kikongo, kuna ye diambu ye muntu ko, kuvondele muntu ko, kufingidi muntu. I dina vo, kanti kwa yeto kikilu wana makento, yeto tusundidi mona e Kikongo nsoni. Wana makala kutu vova bevova, kanti kwa yeto wana makento, mu kimvuka kiame monanga wana makala bena mo. Diambu dia nki? Ata, iyele kuna Alemanha. Izola mvimba kiki muna 2007. Aukulu Kikongo akele vovanga. Kani akutani kaka aukulu au yetu mu yetu. Ka muntu kakele vova Kiputu, o Lingala, o Deutsch. Aukulu Kikongo akele vova mono. Wow. A yetu, valeur tumonanga ya ndinga, kani tuvaikidi mu nsi, tuyatikidi mona kinga a ndinga eto valor ina. Mfunu ina. A mutu mosi yuvudi kwana, nani uvanga ankunga iyimbila mu Kikongo. I yakala diame, Paulo Mayamona, Papa Luvuva. Paulo Mayamona. Yakala diame uvanga. Yani musi Kibokolo, musi Makela. Kina vo mpe bayuvwidi o kaka, ovutuidi kala vo, o yakala diaku yovanganga e nkunga miaku oyimbililanga muna Kikongo. Kanti kiuvu diaka nzolele yuvula mpasi yazaya kaka vo, e nkunga miaku oyimbilanga miayingi kwani mina vo mu Mputu kwani mikadilanga, kanti e nkunga mia Kikongo mpe mina kaka muna kati. Wau, e ngindu miaku vo, kizeko kiti ngeye mpe, e ngindu zazina vo za nkunga, nkunga mosi wizidi kuna ntu vo, nkunga mosi ngindu idi, papa, tusonekene eti ena, ena. E nkunga miomio mikwizilanga, e ngindu zazina zikwizilanga kwayingi muna Kikongo, vo muna Mputu kwani ubakilanga kikilu, we kutu bevovelanga muna Mputu inspiração, muna Kikongo, e ngindu zazina. Weyi, utuvovesa ntete, weyi mikadila. Muna ndinga yo itatu yizilanga, o Kikongo, o Lingala, mwene yo Lingala, yo ndinga o ikota kala, ya utuvovanga yatu, nkunga inspiração inkaka yizila mu Kikongo, o mu Lingala, o mu Putu. Inkaka pe muna inglês ou francês. Mwene mu diambu ya atu engi tukala yau. Mu diambu ndendi kala mu fulu kimosi, mbwene mambu mosi, mambu matavangama, a inspiração izi. Izidi muna yo ndinga atavova. Mambu matavangama mu yo ntangu. Ya amankaka pe muna ntangu tutanga mambu ma Nzambi. Muna ntangu tusambilanga. Muna ntangu itamona tu, mu nkangala ngina, precisamente yakala diame. Yani ka kasola kifulu ibakila inspiração ko. Me muna rue, muna balabala, inspiração mu kwiza inanga. Ifulu ya nkulu. Ya ilumbu, nze nkunga mosi tuta vanga, tipo seleção. Bakidi a mikunga ikulukulu. Ibakidi mikunga pe inkaka, yapa, kavenge. Tutudidi mu fulu kimosi. Tuta yimbila yo nkunga. Mistura i mambu mengi kasi mu Kikongo ya ukulu. Mu yatiku ye te tsuka Kikongo, mu Kikongo kasi. Tata Philippe, Mama Sofia vingila ntete. Tata Philippe. Tata Philippe, nani uta yuvula, Mama Sofia vo mono ngita diatisa e moko keto uta yuvusa? Toma soneka kwa nani, kwa Mama Sofia vo kwa mono Madia uta yuvula. Ndolo kweto, Mama Sofia. Ya mu vanga kena, vangidi kala, mu sala tunanga, mu gravar tuna yo nkunga. Itavovila mambu ma nsuka, nze yo, engeye baba lokalala nani, nangela nga mukedika, kamudisu muchaluka yako, eh, tia. Na, na, na. Nongela nga mukedika, kamudisu muchaluka yako, eh, tia. Etia tulweke, etia, etia, etia tulweke, etia. Tubakidi, tutudidi fioti fioti yo mikunga i tama tama, ya ipa, sangisi, mu gravar tuna. Luyikane. Yeah. Idi, tutondele kikilu, tutondele. Vava tutomene bakisa vo, o muntu okuvangilanga, ovo muntu okusonekenanga nkunga, yani yakala diaku kwani, ke muntu a kumbazi ko kansi, yani mosi, papa muna nkati kwa nzo, okuvangilanga e nkunga miaku, i wau ombe? I wau. Wau, muna landa landidila kaka, muna mambu ma kuma nkunga momo, u nkento una muna nkati kwa nzo, u ngudi wina. Mambu ma yimbila, kemena ko vo mambu ma vwanda kaka fulu kimosi unu, una ku nzo, ntangu zankaka, lumingu lumosi ukanika ko vwanda ku nzo, ngonde zizole nanga, ngonde imosi ye ndambu, ku mbazi ye mbazi kwaku kaka wina. Wau, weyi onati, weyi kikilu onatinanga vo, ye salu kiaku kia nkunga, ye nzo yo wana, weyi okadilanga? Kadi zitu kia nene kina. Wana una bau, mpasi mvimba ina, kasi kiese kiame mu diambu yetu aole tusalanga ya kia kisalu. I yakala diame mpe, kisalu kimosi tuvanga. Kani kasadidi ya kisalu ko, nze mpasi, nga mpasi kikilu atikala tau. Ntangu zaonso, mpasi mvimba. Mu diambu tusala yingi ku mbazi, exemplo, duas semanas passada, mu voyage ikenenge. Tuvengele kuna 12 dias, 12 dias, yakala sele ye ana, kasi mwan'ame ngina i mwana mosi já i jeune fille, i mvula 17, 17. I mwana mosi yakala, mvula, não, 20 anos kena yau. 20, 20. 20. Mpasi mvimba, kasi tuzeye vanga, kani mu nzo ngina, i sala ya ukulu, papa kutu mu ntangu zikaka, vanga, ufweti vundanga, i ntangu za ukulu kusala kaka, ni kwenda kuna wimbidi, wizidi aku nzo kuvanda, kufweti, ufweti leka pe, ufweti, kazi ka kilenda, ungeze yetu Akongo, yetu katukudidi yo pila, au tukele kula. Fioti fioti unanga, ulamba kala e fundi, muvanga unanga maukulu, te wau, kilenda vwanda nze wau. Muvanga tunanga live, né? Kasi kama ndembe, ayakala kama kadidi, mwene, oimanisa kwaku, ngiele diaka, ngati kidi vanga mambu makaka, muna pipa, ngiele yimbila. Mama Sofia, vingila ntete, tubakidi muntu eto, uta kutubokela mu telefoni, ozolele mokena yo nge Mama Sofia. Kiambote kiaku papa. Kiambote. Nkumbu aku nani, kwe uta kutubokela? Kwa yeno. Kwa yeno kulu, mpangi eto Sofia ye Mama Maria Masamba. Tutondele. Tata Nzambi kasakumuna e kakala yenu ye salu kenu. Inge. Inge. Inge, tata tutondele. Alô? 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 Weyi, nkia diambu ozolele zaya dia Mama Sophie? Kavena equívoco. Obokele kaka mpasi vo watuvovesa vo Nzambi katusakumuna, e salu kieto kitatoma diata, i wau wowo? I wau. Kwenda kuntwala. Ingeta, tutondele. Tutondele muna toma kutubokela mpasi vo watuvana diaka e ngolo zazina, watuvovesa vo e salu kitatoma diata, tutondele kikilu, o Tata Nzambi mpe kasakumuna, kalunda koko wina. Ingeta, yoyo. Mama Sofia, ndolo kwaku. Mpasi mvimba, kasi mukala yakala kavanga kiaki salu mpe, yandi compreensão kena yau, yandi mosi kavanga, então, kangina i mpasi mvimba ko, ngina mpe yana akunsudaranga. Ngina mpe ya mpangi ne avanganga wo, kani ku mbazi nginanga, mu yimbila nginanga, kuna nsi zankaka, au muvanga kena, sala sala i salu, mwanama mpe, i mwanama 11 anos kena yau, yoyo ufioti, kasi musala kenanga, malonga kasukulanga. Ndu, arruma suku dieno, vanga yo, vanga, yeto Akongo. Katusisa ana yo mpila, ufeti vanga, una ufioti. I wau wowo kikilu, i wau wowo difwanukini kadi vo katusingikidi o nti wau wakinu wakete ko, wau wakinu wafioti, o nti vo utekomokene kala, muna kileke utekomokene, kina ukuma vo se mwana toko, se mwana ndumba, kulenda diaka singika ko kadi mianzi mikumamene kala muna ntoto. Kansi kina vo muna kileke, mwamu nde tufwete kubasingikilanga vo sukula e longa diaku, e mfulu singika isingikwa muntu vo sikamene, nzo kombwa ikombwanga, i wau una kaka difwanukini. Wau, tutondele kikilu kina vo yo nge yo papa salu kimosi lusalanga, mpasi vo e salu kieno kizeye toma diata, diambu dia nki, ku kimosi ludiatilanga. Kadi tumonanga vo bankaka vo nkento ngimbidi, yakala salu kiankaka kesalanga, dia mpasi. Batoma vwanda. Kitabakisa ko. Kiuvu kiame mvangidi vo, ovo kiuvu kiame se ivanga, mu ole yayi, kina vo e nkunga miaku mina mia Kikongo ogimbilanga. Vo utagimbila nkunga aku muna Kikongo, weyi omwenanga wo, vo nge utagimbilela muna Lingala, ovo mu Mputu, ovo mu Ingelezo utagimbilela, vo utagimbila muna Kikongo, weyi kikilu o ntima aku umonanga, vo muna Kikongo kikilu utagimbilela? Kani mu Kikongo itayimbila, mwene, nze peixe, mwene peixe, o kakena mu mbazi maza. Maza. Muna mbazi maza, ulendi kutula muna longa i maza, kasi kaka kena ntoko. Kasi kani untudidi mu maza mvimba kuna kalunga, kuna maza mvimba, oceano, mpila ikamona. Mwene, mpila imosi mpe iko. Kani mugimbila muna Kikongo, idina umona, aya, aya, mono Nzambi, aya, aya, ndolo, ndolo. Aya, aya, kuna zulu. Muna nzi mukwenda kuna zulu, nze kati, mpasi mu vova. Weyi mwenanga. Mpasi kikilu mu toma sasila vo, weyi ntima umonanga, kansi. Mpasi. Yes, mvimba. Lwaka toma vo lwakanga. Yuwa wo kikilu. Idina vo, kina vo, e Kikongo, idina kingana bevovanga bambuta vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kadi, nzo eto, nzo eto. Nzolele. Nzolele. Nzolele gyo yani. Vata diame. Vata dia mama Sofia kweyi? Nanga yani kuna Damba, kuna Damba ku Nsoso mvimba. Akuna Kikongo. Mama. Kikongo kuna. Tata Miguel, tata Miguel, owile kuto zako za mama Sofia, yani kuna Damba kukatuka kwa kuna, idina vo, mama Sofia, si tukwendanga kweto kumfokolelo a moko kieto. Se tukwenda kumfokolelo. Tata Tilson kavovele vo, mama onso no momo. Yau kabalongokela Kikongo, diambu dianki. Mazu kansi, tolo yendi kaka. Nasceu os personagens no Instagram da Drogaria Culta Popular Joinville ou na nossa loja, na Rua Fátima. Uau. Tata Tilson kavovele vo, o ndonga wantu vo kabazaya mokena, vo kabazaya vova Kikongo ko. Mase mau ye ngudi zau, kabavovanga Kikongo ko. Kundambu ankaka ndenda vova vo ingeta, ndenda kala ye ndungi diaku, ngwa nkazi Tilson. Kansi kundambu zankaka mpe, e ngudi zeto, e mase meto, ke bena kwau ye ngelelo ko. Kuma kianki, ntangu zankaka beta vova kwau Kikongo muna nkati kwa nzo, kansi yeto wana, muna nsunge ayina bamonanga vo Kikongo, Kikongo ndinga nsoni. Kabazolanga kwau longoka Kikongo. Bayenda kwau longoka Lingala, ye ndinga zankaka, Kikongo kabazolele kio ko, ndinga nsoni. Idina vo, ye ngudi, ye mase bena mpe ye mbebe au, yeto wana mpe, bana kabalongoka ko, ndambu zankaka mpe yeto mpe wana, katwazolanga kweto longoka ko. Idina vo, mama Sofia, se tulwaka kweto kunsuka, wau, utuyimbidila kani binkunga bimosi bia fioti mpasi vo twayangidika kaka e moko kieto, twayangidika kaka vava nsi a nsanda, twatoma baka o mupepe ye nkunga aku, kani fikete kwani kaka, utuyimbidila ntete mpasi vo bantu bayangalala. Kikongo. Ngeta. Kwa Kikongo. tata longi, tata longi, eh. Eh, tata longi, si wasambisa. Aya, aya, tata longi, tata longi, eh, eh. Eh, tata longi, si wasambiswa. E lumbu kia lumingu, bibila vana moko. Kasio malavu kuna sisa ko. E lumbu kia lumingu, bibila vana moko. Kasio wivi kuna sisa ko. Eh, mama Selo, mama Selo, ye, ye. Eh, mama Selo, si wasambiswa. Aya, aya, mama Selo. Mama Selo, ye, ye. Eh, mama Selo, si wasambisa. Eh, ye, ayo nkunga pe upa. Eh, eh, vo tutata mena muna landa iswe, yangalala. Eh, beto yangalala, tuna yangalale. Vo tusiamini na muna sadila iswe, sendo tuna tambula, eh, eh. Vo tutata mena muna landa iswe, yangalala tuna yangalala. Atata, amama, aleke, lwizeno babo twenda talanda iswe, moyo tunatambula. Eh, vo tutata mena munalanda iswe, yangalala tunayangalala. Haleluya. Kani zolele wa ya nkunga, wenda kuna plataforma digital. Bosi wana yo nkunga Yangalala, Irmã Sofia. O kuna YouTube Yangalala, kani tula kaka Yangalala Irmã Sofia, bosi wa ya nkunga upa. Kikongo. Ingeta, ingeta. Ingeta. Ingeta, ingeta kikilu, tutondele kwa yeno onsono. Lutulende kikilu, Mama Sofia, yani ndwayu ovovele vo konso muntu wena ye nsatu a nkunga miani, kende na kuna páginas digital, una ibokelelwanga muna Mputu vo YouTube, ye ndambu za nkaka nkaka mwa onsono, lwenda sosa kaka vo Mama Sofia, Irmã Sofia, bosi lukungwanu kwa kuna. Mama Sofia, mpasi vo twamanisa kweto, vane mbote kwa nkangu aku awonsono, bokele nkangu aku awonsono, benda kulanda muna zi página zaku zawonsono, muna zi redes sociais zaku zawonsono, mpasi vo bazaya diaka e salu kiaku utavanga. Vane kiambote kwa Ingeta, tondele. Mvimba tondele mu programa lumbokesele, ya vova mu diambu i kisalu kiame, i vova pe Kikongo, mu vova ya ma juventude, a vova Kikongo. Tondele pe awonso atulende kwaku, ya awonso akutulanda pe. Nzambi kalusakumuna, kalusambula, tutelema mvimba, tuwatika vova ndinga eto mu diambu mu nima tutasala, tufwete kwenda mu ntwala, mu ntwala. Amono pe nginanga yo esforço, i vova kimbote mvimba, ne ndio papa vovele, culpa i mase meto, kakele kutusongisa ku, kutusonga ka tuvova ndinga Kikongo, tuvova ka Kimputu, Kimputu, Kimputu. Wau tumwene i Lingala. Wau tumwene mbote mvimba kuvova ndinga eto. Nta Nzambi kalusambula, luvanga esforço, tuvova ndinga eto, kani ma livro tusumbe, ayo i ma ifwete kutu ajudar, né? Kutulongesa vova Kikongo, longoka Kikongo. Tondele mvimba, Nzambi kalusambula. Vane mbote zaku kwa kanda diaku, kwa yakala diaku, kwa wana mpe, kwa ndonga onsono, kwa wantu onsono, vane kiambote. Ingeta, ingeta. Bosi, Nzambi kasambula yakala diame, muntu mosi, Nzambi mvimba, Nzambi kasambula, ntangu za kuvova Nzambi, Nzambi sambula yakala diame, umvani ngolo, umvani ayo ngindu mvimba, ndwenga. Ndwenga. Kavova mvimba, ka continua sala kisalu. Nzambi kasambula ana ami pe mu diambu mu apoio akumvananga mu ivanga ya kisalu. Nzambi kasambula ma família, Mama Chantal, Mama Chantal, tondele Mama Chantal, Chantal, Mama Chantal, tutondele. Ingeta. Ndolo kweto. Nzambi kasambula yakala diame, Nzambi kasambula ana ame mu diambu mu apoio akumvananga, né? I continua sala kisalu kia Nzambi, i ampangi ame, pe angudi ame, i nkaka ame utusongisa Kikongo, mu diambu kikele i muntu ko, kansi yani wizidi ku Luanda, ai ngiatikidi longoka i nkaka ame. Até wau, ya ibi fioti ivovanga, mu diambu kaka, mu diambu mono kuna vata, ivutukidi kuna o ikele 24 ou 25 anos. Ngiele pe kaka sala kisalu, ivutukidi kuna Luanda. Nzambi kasambula yenu nkulu, Nzambi kalusambula, kalusambula mvimba, yenu pe lutavanga ya programa, Nzambi kalusambula, kaluyoyi ko, lwendi mvimba. Tuzolele a matoko meto, a zindumba zeto, geração yeto, tuatika vova Kikongo, tuyambula, tuyambula mona nsoni mu vova Kikongo. Papa Tiso, a Nzambi, mono mvimba nzolele ya vova Kikongo, kasi ka ita lenda ko. Kenda yau, mu diambu nzolele kavova Kikongo. Kasi kata mona pila. Tondele mvimba, Nzambi kalusambula mvimba. Tutondele. Tutondele, Mama Nengwa Sofia, tutondele. Ingeta, papa. Webe koto kiki lukumfokokelo ya moko kieto. Matondo, matondo kwa yeno onso lukele yeto kinzila, lutulende, kwa yeno onso mpe lusinga kuta kwiza kutulanda kunima, kiambote kieno, Tata Nzambi kalusakumuna, lusala kiambote, vo Nzambi kutulunda diaka bosi tukwiza, e kia sabala kita kwiza, yoyo lutoma sala. Tutondele. Yoyo. Ebe to yangalala, tuna yangalala. Ko tutatamena muna landa Yesu, yangalala, tuna yangalala. Eye to yangalala, tuna yangalala. Vo tusiaminina muna sadila Yesu, se ndo tuna tambula. A tata, a mama, a nleke, twizeno babo twenda twalanda Yesu, moyo tuna tambula. Nge tata, nge mama, vo tutatamena. Eh, yangalala, tuyangalala. Beno babo, soya mula masumwe, bizeno babo, twenda twalanda Yesu, se ndo tuna tambula. Eh, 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 yangalala, tuyangalala. Eh, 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 yangalala, tuyangalala. Eye, ka mu Yesu kaka tufwile. Mu Yesu ntomo e. Mu Yesu mayangi ko. Mu Yesu kiese. Eh, eh, yangalala, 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 yangalala. Tata Mana, eh, ya, ya, Tata Mana. Eh, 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 mu kedika, ah, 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 ndolo, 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 ndolo. Ih. E tata, Tata Mana, e mama, Tata Mana, milongi no Tata Mana. Ndolo kweto kuna zulu, eh. Ndolo, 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 ndolo. Eh, eh.